Apüm de anyanya tsü, ihnü de Bible khinungba tsü Mathi taku arüh sangreba thanye lanü sangreba ke. Achotsü abinü amano ti te yocho, lu nyitho lile, ta nyakhe mütsile, hütsüeko lu Abüdongba te mühanung nyakhe müthengba kihching, akira kho yochira tsirban moja. Apüm michah korü kang Tsingrang, nü khyang du anengse ko adichi, amüla jüre. Ihrü nyüpa müipinü nü te dangkhidangnangnü nyükhi ayong yingyacho kyo ade. Nü yu khüdu nünü, müwacho liba, lu nyitho lile, ta nyakhe mütsile, ako yoba yu arangcheh, nyichonung shulüm ihrü la siking khangdu jang, anmanü ihrü khothengba dangkhidangnangre, uwa nü lümcho roh-i du tsü. Amen. Tsularü khüdunü, Bible khütang tsitsanü, khimüchiko, künyangre, thalinü bekhyah benü, mükhinung, tangi hütsülanü, bekhyah akhi, kekya kyonü ihsanü nyichovanung, müküpnung. Khode ihsanü, Mathi, taku, sangreba münga, lanü khi chovarünang, hütsütade, Jisu Khrista-nü nguchiba tsü khütang tsünü, abinü, yangditi ko yangdongti, ta hütsülanü dikeh lile. Jisu Khrista-nü tsingyuba te, city, town ko villages, yangditi, ako town babati, ako yang babati, kho thingnü vachoe, ako adi ihsa apümnü yuchiko. Hütsüeko, Tsingrangba yuse atsa tsü, ihsa müling tsunung yongnung mah tangi Bible itself, khütang tsitsa yo lile, yangdi la sü sophonung, yangza la sü sophonung, azikyarü te sü sophonung, adirü sü papurü te sü sophonung, Abüdongba Jisu Khrista limih yang müro ta shi, Abüdongba Jisu Khrista-nü yudsirüti te, nührünü, yucho apüm lang wüng, ako tsingyung, sürünü, iyu nyichoro ko lasih tsamülaro, arüh apüm baptijang ting, limih müchangde, ih nührü yola ze lile ko, yudsirüti khyang nyümkeh choba nguchi tsü, lithro mülingnü mah, tangi süla, yudsirü nübi ko mülung apümnü, Abüdongba Jisu Khrista-nü, yangditi, ako yangzati, yangdongti, apüm kho thingnü, dangkhidangnangnü, Tsingrangba yanglih nengdang tsingyu rachicho, ihsanü arüh sangreba münga la, ade yuchiko, hütsü akang ayong nengdang, Khrista anyibiu müro ta shi, hiba yu arangcheh tsingyunung, Abüdongba Jisu Khrista-nü nguchi amüla nguchicho. Anyüula, nünü ade Bible la khi yuchiko, Jisu-nü synagogue la züduko tochoe, tsingyuchoe, ako hütsüsü ngunung. Synagogue, ihsanü ade lithro, ako yonung kohle. Abüdongba Jisu Khrista-nü lithro yangchicho. Abüdongba Jisu Khrista-nü amülung shibülungba yangchicho. Ako tsingyucho, yocho, ako amüwanung khütang ngucho. Hiba lithro, amübükuh hi, yorüba mah, tangi süla, lithro ko yoba tsü khütang adongte ko amüwanung. Nü hila ro pümkhanglang yanglilüm ikhyang mülang pehjang, tangi shomang. Jünirü kukhi khüdude kula, ihsa amübükuh yang müro thingba, nye khüdude, bekhyah kyonü, counseling chonü, nohlüm khyako, ako ihnü, shomang tsatsa, anyüthela nyüde yoba tsü, ihsa akang lipü, akang lila, Abüdongba-nü, nyümkeh choba nguchi, kuthsi koro, chingnungba mah ta Abüdongba mübünung, amübükuh müyangchichehba, phamüling tsü tusü chonü. Hütsü apüm yorü, anyünü, adesü lalingrü, ko bekhyah atsa, bekhyah kakyo kyonü, ihsa amübükuh, Sangtamrü surokhong, tangi amübükuh, müyangchirü, kukhi khüdude bekhyah atsa kyo, ihsa khütang ri nyümnü, Abüdongba Jisu Khrista khyang anengse chonü lichoe. Hiba Abüdongbarü mübüba, yudsirüti shibülungba hi Jisu Khrista apunü mii yangchiba khangla, khütako ihsa yudsirütinü amübükuh müyangchinung, lithro müyangchinung, lithro tsü khütang adrong te ako hiba lithro khüdunü, ninglang yanglih wünungba langtho ngunü, lithro adrong la athsalang ting hi apa mah ta dangkhidangnangba ku. Adesü khürü la athsalang ting hi ninglang yanglih takhüm, ako ayunglang kuyunglang thsazehnung. Lithronü limih la rü khanglang ninglang yanglih ihnüsü rünung. Lithronü limih la licheh khanglang ihnüsü ninglang yanglih la lichehnung ko lithro khyang sucho lirü thsachonü ihsa apümnü lithro müibai, ako lithro la zebai, ako khiyo atsa khüdu lüpcho nohlüm atsa khyabai. Abüdongba Jisu Khrista-nü lithro yangchiwücho, amübükuh yangchiwücho, hütsüla Tsingrangba te künyangnü yuzi thsachoba ihsa apümnü yuchi lile. Asangula Abüdongba Jisu Khrista-nü atsa ararü, phamüling lirü, fütsa lirü, kyangjüchoe, ako ade ihsanü khi yuchiko. Hiba atsa ararü, amünyi nünürü lirü, phamüling lirü, lümdanü lirü, apüm yang atachi jüba chünye. Hiba amübükuh la atsa ararü papa hi khoro mübüm nyesü. Khrista-nü atsa arü amnüla totsa lichoba, phamüling lichoba, lümdanü lichoba. Ade, amübü gari la pümkonü jürode, aro staff tide hi choda jürochoe, nü phamüling tu mülirü, liro, ako tsingdhingta de, münyeko, khütaba mülinungrü. Tsingrangnü dikehrü kukhi khütaba mülinungrü phamüling. Hütsüko ihrü thapta jürode khüta khüta nge tsila tsi. Nyeba müibi phamüling hi khangle. Hiri phamüling apüm koche khyamüi bejünung shulüm Abüdongba Jisu Khrista-nü nyitsarüti yangchicho. Ako hiba riwü soba nguchi nguchinung shulüm ihsa khyang yimkejo lirü thsachonü. Atsa arü lanü yujeba shutsa la kyangba hi nengdang mah, hi tu mah. Tanyesüla nü kang la tu phamüling lümthing yaro. Hiba phamüling, kukhi phamüling, amülung phamüling, nübi phamüling, yangdong phamüling, adrong hi konü lile, chünye Abüdongba Jisu Khrista-nü, hiri apüm kochehnung shulüm, yangdongti, ako yangtiti apüm la tsingyurü chichoba, ihsanü khütang tsitsa ngure. Arüh sangreba thüro la khode khidhingnungnang hila arüh nengdang lasih thsa lümchoe. Ako arüh sangreba thüro la ihsanü khütang tsitsa ngure. Lasih thsa lümcho, müinü lümcho, English la compassion, ako khode yoro, love, ako yoba hi aying yau. Ta compassion, ako yoba tsü uchen, weightage, aliwe. Sympathetic, pity, mahkhang lang concern thsanü, nü thsaba tsü ih thsarü roh-i, to thsarü roh-i. Aya, amüi ko, yingya khüdi ya tsüla yoi khang. Tanye compassion, parü yula yo khang lang, abinü hütsüri nyitsarü atsa ararü phamüling lümdanü longri lirü, nünü ade tu lümyaro, nü ade tu dikeh yaro, nü phamüling ade tu khüta lümnü pümyaro, hiri apüm tsü ngu Khrista-nü compassion, nü tsü müi chomang tongyo aya, icha yutsirüti. Hitoi phamüling lirü ang, thingchoi, ako Tsingrangba yula khütang tsitsa yo lile. Tunüo arüh tsü, anyarü, mülicho san kyo, rümchi rüchiba, nyitsarüti thsacho. Akha ngamrü mülicho, yujeba langthongrü mülicho. Hütsüko Jisu Khrista-nü, nü chünye, limih shutsa la tsüla, akhi amüdhe atsa, mahkhang lüpcho, linü te khinglinung ta amnüla. Thsachi rümchi rüchiba, nyitsarüti, Abüdongba-nü compassion, pity, nü müinü lümrere, nü chomang nü lümrere, tongyo nü lümrere, ako hütsü ihsa chah ade dikeh yachoti. Hütsü du mah tanye chünye, lu khütang nyi tho lile, tanye nyükhe, mülere, ako yoba. Abüdongba Jisu Khrista-nü, hiri chah liba, phamüling liba, lümdanü liba, longri liba, trosohnung changlang, nü nyükhe ko inyükhe thsadare. Tunüo, khode, athu yula English la khidhingnungnang, arüh sangreba thüro khijowüde, achangka langting. Because they were harassed and helpless. Ako yolele. Khode, harassed, ako helpless. Ako yonung nang harass. Khüdu binü ya being overpowered by others. Aparünü harass thsa, ila tu mülüm licho khali, tu münguchi, amütsa münguchi chingi, münguchi nyicho khali, harass thsa, force nü hita thsabai, kingnü hita nguchibai, hita thsabai ko harass thsarü, hitari nyitsarü ngunü, Abüdongba Jisu Khrista-nü compassion, müichoi rübai re. Ako arüh tsü helpless, atrorü atsa müli, akhakamrü atsa müli. Khüta mütsa amünyi yurü, khüta mütsa phamüling nü jingkhangba. Limih khaulang mah, Abüdongba Jisu Khrista rü amnü khaulang mah, hide khoda thingde ujen mükoro tsatsa rüba. Limih nü koche rüba, limih nü kingnü. Khüta khüta nye zung, yong, nguching ko, tsanungba. Limih yuzeng tsünü, amübükuh tsü khangding, rübai re kang anya khuti bala, pandemic shiroro chola. Limih yuzeng nü khangding rü tsü khangdinung du kangrü, mükhangdirü la, jail kulang, arangyo kulang, akhingchi tapnung e rüba. Nyümong hütsütoi, khangdinung e rüba, alang mühle, hütsüba suro müto roko. Khüta khüta nye hiba harass, kingnü. Nguchisohba. Nü yo mükho khali khüta khüta nü yo tsang. Nünü münguchiko khali nünü nguchikoba yong. Chongko yoba limih la. Ije lirü tsü Abüdongba nü hiba surola lirüti apüm yang. Wünü nohlüm khenungba tsü nyekhe mühle re. Nyekhe mütsile. Hütsüko rong. Lu püdongrü te, wüko hütsüla nguchinung, Abüdongba te nyekhe ching, ako Abüdongba yunü, khütang tsitsa, atrorü mülirü, arükurü mülirü, akhakamrü mülirü, tosohnung shulüm, nü tsü te kheng yoba jürü tsü rong, Sangtamrüti, yamüsunung, ako hütsüri nyitsarü, alongdi müliko, overpower, adila parü pohki, alongdi müliba lirüti yang, yuse atsa tsü sophonung, mükapnung. Ako Tsingrangba yu tsünü ihsa te khütang tsitsa yore. Amünyi müshita nyese shita sohba, nguchi sohba. Nünü tsa sohba, alongdi mühle mütro pehba. Palunü tsicheh tsinung mükap nye mütsicheh sohba. Ihnü nü noroba, ikutsinü nü khyang yongkha atsa, atsa litirüba. Ihnü nü tsü gari atsa la, nü khorü chirüba, nü gari mah ba la. Ihnü nü tsü amünyi nguchila, khütang longnyüpnü, norü chiyaba. Ihnü nü pehjüba tsirüba, yongkha atsa sü yongta peh. Lango koro atsa khüdu, parü yo, hütsü, thingpa, mükhyase, mükhyachehre, münguchehre, alongdi müliko, lümdanü lirüti. Yujeba, wükonü, amürarü limih la liba hütsüri du mah ko. Ta chünye, ije banya yucho la, ije banya town la, ije banya kukhi la, hütsüri dikehba, parünü müitap ko litsu, amükangnü longnyüp tsusohba, parü kuthsi sü biba tsibeba, ije müi tsü thali tsunyerüba, müko lirüba, afarthithi rüba, helpless, atronung mühle, khüta mütsa, hütsüri thing müthehchaba, Abüdongba nü, lu nyitho lile re, lu nyitho lile, nü kute tsatsa, nü la dala, nü kurümrü tsatsa, hütsüri nyitho liba, hütsüri la müyu tsaba, hütsüri la nyekhe müjüba. Hi yode, ashulang la ta nguchiko yorüba mah ta, ihnü home mission aikya thaba nyere. Ihsa kala anguchinung hitoi liba, phamülingse, lümbanüse, tsumüpho, yongmüpho, pehjüba tsiba, kuthsi müliba, limih shutsala, arüba licho kyo, amünyi la khobeba, palu jangjang tsü mücharo cheba liba, hütsüri la, nünüsü, nü kurümrü ko amünyi lirü te, tu nguchinung, nyekhe mühle ko, nyekhe mütsi lile, Abüdongba Jisu Khrista ninglang, suro, mütsa tikehba adrong arüba la lilenung. Hütsüri tsü ang nü nguchiko. Hütsüri tsü ang ihsa nguchiko. Ihsa lümdrümba künyang longpi akoh ngu nohlüm atsa khyünung mükapnung ko hiba yunü khütang tsitsa yo lile. Abüdongba Jisu Khrista nü hiri phamülingdi apüm abi tsingyuba te nguba abinü compassion arüh müilümcho, arüh nengdang akang khakujü chünyecho, chünye, ihsa lili, ihsa kala thing müthehchade, nguchi müngurü kunuti hitoi amüinung ke. Kang müto jüdu jürübai. Kang adela thare chongyo jüdu jürübai. Dangkhidangnang du dangkhidangnangrübai. Müngucheh zide dashi arüh turü ro kula khüta rore. Hütsülanü dangkhidangnang roba ade dashi overage thsako thsanung bekhyah chiba müngurere. Lümdanü phamüling unemployment. Nguchi müngu ko phamüling lümdanü arüh ngu Khrista-nü compassion müirüba, chomangrüba, arüh te nünü tu yochehro. Wükonü müyuti limih la, Africa limih, Burma lang wükonü nü mütsing yunge. Nü jingte pümba, nü tu the te tsü, nü jingte pümba, nü rükurümrü te tsü, nguchi müngu ko phamüling liba te tsü, nü jingte nü rükurümrü ade tsunung yongnung müliba chongcha se. Hifa ade kehnung mii müli, tse ade tsado yonung mii müli, yangse hose, azarü tsunge yongye bekhyah, tu atsunung müliba liba, arüh nengdang nünü tu nguchiro, tu nguchi thingro, amüi sanü zati. Education atsa münguchehba, arüh kurü atsa müliba, imüchang khimüphoba. Nguchi atsa nguchinyerü, sharü, ringrü, khüta mütsa, bekhyah nyümong khu beba. Phamülingnü, i khüta nung ko likhangba. Arüh te nünüsü, tu khüta nguchi thingro. Lu nyitho lile, nyekhe mühle. Arüh nengdang nyekhe jünung, arüh nengdang tronung, arüh nengdang yuse atsa hi müchinung. Phamüling lümdanü, khürü, kuthsi khütang liba tula müyopaba, bank la hiba yopanung tala, tax mahkhang hütsüla, government-nü, kadinung tungrarü tsü khüta dusü müyoparü, zake zake palungrü, government tsü khüdubinü asi thsaeko. Chongyingnü tsi note müli jürele, apüm hiro yoba so peli. Kula rom rom nü chong yoba basa, 2000 note sa apüm khyübalung he. Kuthsi sa adela misha pe soli. Tula khüta mütsa kuthsi tungra lirüsü phamüling. Ilümra lirüsü phamüling. Alirüsü phamüling. Palu shidam phamüling bikhang ko, atsarü baba bikhang baliba. Hiri yola anguchinung ihsa yutsirüti, nünüsü arüh te toro. Nünüsü arüh khyang, lango tusü. Phamüling changdanung tsü, arüh nengdang nguchinung tsü, tu thongcheh liro. Yujeba nye khüdu lasih tsü mülanü, münoro chenge, hiri phamülingnü, rü liba tila, nünü tu nguchiro. Kako nünüsü khüta yachehro. Hiba yunü, nyekhe mütsi lile. Abüdongba Jisu Khrista-nü nyekhe yangchileko. India limih la, kang hitoi BJP-nü adela nohlüm kyo, arühnü yangthsa thsarole. Khütang atsa, yangla lirü müirü, khüta mütsa lirü thikehjürü. Mülunge, tange khaulang thing müthe chadela. Müfürünung ihrünü arahkheh müchorünung ko penü la yorü ta ayunglangnü la füchoroh-i, arahkheh chocho kyo. Yutsirü Christian ti, yutsibati, mükhingchirü norü, tu münguchirü norü, müküphepü, Easter Sunday roh-i la la. Langnürütinü, greetings atsa jüjürüba, ayunglangnü la Christian rü hitoi khingchise, ayunglangnü la hitoi thana, tabejo, si mütsaba khüta ko yutsirüti changsohnung. Ako Hindurü du zikehsohnung. Akang la, yoe kang la, ihsa, amübükuh thsaba la, government-nü arüku hita jüchoeba tsüla direct la jo mümüdhe. Tangi atiba bekhyah, ihsa Prime Minister, Assam lang roba, wünü, Assam mütüm khüdula, arüh temple, amübükuh thsanungba, 3 crore khüdui jücho. Amübükuh-e hütsü, political, politics, mahkhang la yulu thsaba yomah, arüh mübübükuh nengdang, 3 crore, hajar, hajar toi khaulang la jo thikehjürüba, khaulang la amübükuh ai kya hajar khüdu anyeyo, yingshükuh thsa lichomi, thana tabejarüba. Kang nünüsü hajar roh-i la, nyekhe müliba la, nyekhe jücheh tu nengdang dangkhidangnang jo yaro, khüta jo yaro, sandere ko ako yarü. O hiba mülung tsü, Christian rü, khingchiba mülung tsü kang la, lango la nguchijang ha ko nünü nohlüm kyo müyao, ihsa Nagaland lang ronung. Bekhyah apüm la government mütsa ko dangchirüba, ih mütsarü, ih kukhi mütsarü, ihsa Sangtamrü mütsarü, government mütsarünang, sütsü sü mütsarünang, afürü tsü sünang, münyicheh mümüdheba, thsanyang kangkonü liba nengdang. Langnürüti, hariri chüroba tsü, arüh kuthsi michah kuthsi thoba dunü, licheh kharü tsü sekhang amütang mütsa. Athsangnyang nü jingkonü, ihsa Nagaland government hütsüla tsiba. Aneng dangchinung ko neng chanung la, aziba neng du dangchicha, minister neng du dangchicha, ta hütsüla ija zadu choi lang la, ija nami du nguchinung, chonung nang, ayonung mako khüdu, limih tsü hütsüta thsangyang peko, hütsü nengdang nyakhe, tsada lere. Lu nyitho lilere, ako yutsirütinü, tu nohlüm kyo yaro, dangkhidangnang la dusü, nünü to yaro müyaro. Hütsü phamüling lide, ENPO labi ihsa nyakhulangrü labi ronung, hitoi phamüling, amüla tikehba hütsüla, ihsa patha tsinung e, langnürüti, bekhyah apüm la, asha kharüba, choda bali, mükonung e rüba. Adela choda bali, parü chomülaba, ENPO rü amüsitsa, right time mah khüdula arüh yamüsukho lile. Ako parünü choja müsurüba. Hütsüko ihnü adesü khang right time mah ba tsü tukho. Ako yode. Parü adela Prime Minister sü caretaker du mah la abi pamchila. Election rochirü tsü. Chüro sokhu athingyerü du mah la. Home Minister tsü sü athingyerü du caretaker du mah la, süsü mühle pamchila. Ihsa rongnü münye, sünü sign thsajanung hütsüla. Election müthüm mede, government asi form müthsaide, sign thsajarü mühle müdo, hütsü chobejarü bai. Tula mütsiyo langnürü bali, asha khali, ihsa apüm amüko nguli, hi nengdang, nyakhe mütsili lelere. Hütsüko nyakhe mütsili bala tsü, nünüsü tu nohlüm kyo yaro, yutsirüti. Abüdongba Jisu Khrista neng la ako ngu nohlüm mütsa kyo. Nüyangdong, iyangdong, thsangyang liba nengdang. Nünüsü, khütoi nohlüm kyo ro yaro, nyakhe mütsili leko, ako yoba tsü hütsü. Litho, ako yangli yangthsa thsaba, chünye thing müthe chade, charüta peba. Iyangdong khüdula, litho khüdula revival bate. Dikehrütinü, aya, atsunguba. Ihrü litho phamüling nü jinglile, tu phamülingo. Kangmüto khode, ahi asi mülidanung bekhyah chinang. Dikondi apüm yangli yangthsa thsaba nü, phongu chola du, thorama la, ihrü dikon board nü, khenyecho müthore. Arüh dunü direction jünung, ako arüh dunü nguchisohnung. Ihrü litho tsü yangli yangthsa thsaba pohki hita lilere. Phamüling anguchinung ihsa parü litho pohki mii hütsüta liba. Ashula thingrü chidi amüko ngureko. Home mission. Nguchinung amüla. Thingyocha. Nünüsü khaida shila nohlüm kyo yaro. Litho la atsangyang. Litho la khüdubinü atsangyang chüro khangba. Atümi hi thapda liko, litho khüdula, pastor te, ahungrü lichoba, khüta khüta khyüchong angrübai. Pastor banü, chünye da shila ahungrü lichola, mükhyücho chere ko, mükünyang da tsü, müpsehnung e, threaten jüchoba, aparü yucho, threaten jüchoba. Dikehrü akyashang müli, anguchinung, phamülingrü, litho khüdula, sadi yuzi chingko, arüh board nü. Mütsa hita linü nüngu hitarü tsü yuzi müjüchehnung e. Sheliba, thali litho la khyüyo khang Bible la te. Hütsüba pamchi, litho pamchi tsü, arüh tsutunü, thana thsanyang jüchoba. Yusi, yuchi lileko. Litho pohki atsangyang. Ihsa, litho aning müyonung, ta chumulanü, ihsa Dimapur hi kala, litho khüdu lile. Hütsüba litho la, pastor banü dikon ba khyang lacho, meeting la. Pastor banü dikon ba khyang lacho, akola pastor ba tsü litho lanü sheli socho, atikehcho eko, atsiba kang tikehcho. Litho la dikehre, theology khire, ako yu meeting la amülung nengdang retaba, mükohcheh, rilong chüroba, dikon ba khyang shingba, amüchap la shing lachonü, pastor zasochoba. Litho khürü la, pastor lümchodu, pastor ba litho e, ako dichoba. Litho khürü la, pastor ko, amülung dikehrü mükong dikehrü tsü dikon dinü ra. Achayeba tu anguchi mütsaba nührü shesherü tunung, ihrünü tu yorünang hütsü tu nguchingba yoba, nguchirü dikehrüti anguchi mütsaba, dikon dinü yangkhang yanung, dikon dinü pümkhang pümnung hütsüla tunü, thangdi chola, fu mükong dikehrü tsü, tsochi yachicho, nükarü litho adrong lileko. Litho la atsanyang, ashi mükong ko litho la, mükong dikehrüti noronung thsade, khüdubinü, Lango khüdu test thsanung, ako interview thsanung, ziyorüba, ta müshedela, arüh liyongla, mülenung, arüh yangdongla, tsü mülenung, hütsü throbai. Interview le ziyorüba, tange liyong thingberüba. Interview turn, lango atsa tsüle kharüba, tange arüh tsutula. Yangdong anyela na, nya anyela mükharütsü, arüh yanglirütsü, hütsüba yangtsü mükhanung. Ati ke cho lile ko. Ashi mükong litho la atsanyang hitoi liba apalang thinguchira chide home mission tsanyangba shanaba hila aparü nü ro mükülüp chanung ere nü litho la nü yangdongla nü ramülungla tu külüpnung liro. Nyakhe mütsi lile chong yong nguching Abüdongba Jisu Khrista rü khümki boki akongu. Nü chikurümrü tu nguchiyaro tu khüta thsaro. Amilang khütang künyang longphi künyang ta linung. Khode kuro chinung nang, ikurümba te pena tapa, ikurümba te mükhi mücho tapa, adela itsu tapa, kurümrü kalala, achodami mücho tapa, apalang bakanglang, ninglang river roi, tangi kurümrü kalala, atsanyang charopa, mütsura tapa, hi mükhing tsu tapa, liba, yutirü kukhi atong lile ko. Abüdongba Jisu Khrista jingte hütsüri anguchinung liba, hütsüla khode kedarünang, nü yo home mission tsü hütsü marüto, nünü mülang beja kanglang nü nguchi hütsü marüto, Abüdongba nü, nyakhe mütsi lile, lula nyitho liba, hitoi anguchinung liba, wukhi kala, thela rakala anguchinung liba, thela rakala khüdubinü müke mükhuta, ani zero kang ani ba pache tsinung. Ani tu rokhanglang ani pache tsinung, tsuzarü rokhanglang turü pache tsinung. Akeda mülichong kukhila atsanyang nü chingpa, lango khüdu chodo nü choda nung tsakanglang, zi charoda, mütangda pamaling, tsuzarü turü kala hütsüda pamaling da choba anguchinung atong. Achangka tsa, Johan müya, arüh sangreba münga. Hi khinü, hiba yu changkanü ronyare. Ihsa apüm ningla ihnü hita khinung. Johan müya, sangreba münga lanü, ihnü, Tsingrangba yu, hita khinung. Cho müya liba mahkhang chinung pü nührü choyo yu khüdu lile. Ta ihnü nührü te yore, nührünü tsungmüsu ting, lu tsü nyithoko, ko mahkhang chiko, sürü kharo abinü ami ngure, ko lede akang ningtang asi khyapalongre. Sürünü kharo abinü ami ngure, ko lede ningtang akang asi khyapalongre. Hütsüta ashuba ko akhaba anyading künyang tare. Sucha, kecha, tingho, nyitho lile, lu tsü nyitho lile. Ako hütsüba lula, ashurü, ako akharü, apüm ami ngureko. Nüsa ami ngunung, ihsa ami ngunung, ihsa apümnü Abüdongba Jisu Khrista jingte, Jihudarünü, chonü müya liba, mahkhang ronung, ihsa Dimapur la, atüza. Chenge, Jisu lingko, cho asang liba, renung, Jisu tsü. Arüh ningtang, bekhyah nyümong, cho müya liba, mahkhang ronung eba nührünü chore, hütsü limih shutsa lapi Abüdongba Jisu Khrista nü yoba tsü. Tange amnü mahkhaba tsüla, bekhyah müsala, hütsü taying, limih shutsa mahkhaba yo. Tange chanye dinü dikehba, hiba bekhyah dinü dikehba, amnü mahkhaba la, amnü khyang, akang khakujecho, Abüdongba rü nguchila nola mütsa kyo, ihsa apümnü künyang ta, riva soba nguchi hi tsü pastor müling, mongkhong dikehrü müling. Ako chingzati müling yo, arüh yo ekho tapecha, nü khyang nyamkecho lile atram nguchi, lu nyitho lile nyakhe mühle, nyakhe mülichola, nü nyakhe chara, khüdu khüdu thsanung Abüdongba nü thsadare. Chenge nünü amübü jaba tsü, nünü hütsü nyakhe jarabai. Chenge nünü dangkhidangnang jaba tsü, nünü nyakhe jarabai. Chenge nünü atong chekyo, hütsüri nguchila pamaling la todanung. Nyingchoba tsü, nü shidam Abüdongba nü müwajünung lang nünung. Hütsüko sana tsadi, Abüdongba Jisu Khrista yula yochoroi, lu nyitho lile. Lu nyitho lile, nyakhe mühle, tunüo, khila, hita yonü lile, khila, achangka tsü hinü, changka nyanung. Nünü kiti khuma wünge, müyutsili müchinge, müyutsirünü tatila, shanthanünü tochele. Nünü hajar müjüchehnye, chomi ta kyo jüchehle, Jisu ninglang nguchi azau, ajingte tsiti lile, ajingte tsiti lile. Nünü Jisu pekyang yangnü, azarü nünung kohle, azarü nünung kohle. Limih palang, nyükhe chonü müwünye rong, nü kukhila, nü tatila, nü rükurüm rükala, aroli rükala. Lu nyitho liba la tsü ihsa apümnü Abüdongba Jisu Khrista nengla chünye dinü dikehba nyükhe chonung lu nyitho lile nyükhe mühle. Hütsüko Abüdongba te nyükhe ching hila ihsa lümdrümba nguchi arangcheh nguchinung müküpnung ko hiba yu khüdunü chehchore ayuchirüti apüm Tsingrangba-nü alaa müwajüng.